Alejandro, pekaruma, pekaruma tëtara reta peyapɨsaka peï kua ñaneenduka reve. Ayerovia ayu amoañee kuape kua ñanerëtape Misión San Francisco, kua radiope, FM Cheru. Jaikavi ko kua programa peyapo peï, kua pembeu ye sambiaɨ retape ñandereko, ¿no? Kërái ñandeɨpɨ reta iko, kërái karamboete yaiko, kërái ñandereko, ¿no? Jaikavi ma ipöra, ikavi ye ñandereko, este, ñandeɨpɨ reta, tenondegua reta, ¿no? Iko, karamboete, ¿no? Ñandeɨpɨ reta. Jokua ko oata añave kua ara, kua, este, ñande sambiaɨ retape, ¿no? Opama oyembokarai reta, oipotama ñaneñeepe oyemongeta, oipotama ñandere uyandu reta, imarama iyarɨgui, imarama ichɨgui, ¿no? Jukurai, este, yasa yayu paraete kua tiempo, ¿no? Kua ara. Járamo che ayerovia ayu amoañee nde Alejandro, ayu kua nde programape yemongeta vaera, ¿no? Kua, opaete kua peyemongeta mía. Ñandereko, kërái karamboete, miari reta, ¿no? Arakae ndaye reta, pere mito y leyenda, ¿no? Kërái karamboete oasa, ¿no? Jukurai ñandeɨpɨ reta karamboete ñanemboe, ¿no? Ñanemboe, este, kërái yaiko vaera, yaiko kavi vaera, jeta miari omboasa ñandeve, ¿no? Ñaneramɨi tataɨpɨpe ñanembatɨ, ñande sambiaɨ yaiko yave, ñañembatɨ ñaneramɨi reta ndive, yayandu miari, ¿no? Miari arakae vae, jokua jaikavi, añave rupi mbaetɨ, mbaetɨma, este, ñandeyarɨ reta imiari sambiaɨ retape, ¿no? Jokua mi oata, jokua oata, mbaetɨ ñande tenonde reta, este, imiari sambiaɨ retape, ¿no? Járamo ko sambiaɨ reta imaravi, járamo imara, járamo oipotama ñande ñañee, ñandere, mbaetɨ tatei jukurai, che añave, este, aipota jae opaete tëtara reta, ñandeyarɨ reta oyeapɨsaka kua programape oï vae. Este, pemboasa ko ñaneñee ye ou ye sambiaɨ retape, ñandereko jaekavi ma ipöra, ¿no? Karamboete ko jeta mboroau, jeta ko yoparareko, añave mbaetɨ tei ma. Sambiaɨ reta pochɨma ichɨpe, amo veces inüpa ichɨ, uñeraro jae yepe, ¿no? Jëta reta ndive, karamboete mbaetɨ oasa mbae. Ñande tenondegua reta, este, jaekavi ñande mboarakua, ¿no? Járamo ñande sɨ, ñande ramɨi jaekavi okuakua, ¿no? Jare jaramiñovi oyekuaku reta karamboete, añave mbaetɨma yayekuaku, ¿no? Járamo opama ipɨkere reta, ¿no? Jesaete reta. Jesaete reta, ¿no? Tëtara reta, sambiaɨ reta. Járamo che opaete ñane rëtara kua ñaenduka reve yapɨsaka oï vae, tenondegua reta, ñandeyarɨ reta, ñande sɨ reta, ñande ru reta, este, ñamomora ye ñandereko, jaekavi ko ñandereko, ñamomora ye, yaechaka ye ñandereko, yaipɨsɨ ye kua teko kavi mboroau yoparareko, ¿no? Che sɨ imeño kurai añave uyapo mi pan yave, jae opaete umee, ¿no? Che ru retape, che rɨke retape, che rindɨ retape, ivecinape umee. Jokua ko ñandereko, jukurai ñandereko kavi ko ñande, ¿no? Ñande guarani yaiko, ñandereko kavi ko, ¿no? Mbaetɨ ñaneño yakaru, mbaetɨ ñaneño, este, ñanoi mbae mbae reta. Karamboete nde reikua, este, Alejandro, nde ru, nde sɨ ko karamboete omombeu ndeve ñanderu ueka yave guasu, ueru yave guasu, kërái opaete umee, ¿no? Tëtara retape opaete umee guasumi, ¿no? Jokua ko ñandereko, ñandereko kavi ko. Sí, este, sí, Carlitos. Linda la impresión que vos tenés. Son parte así como parte del idioma y también a la gente que no entiende nuestro idioma, este, vos te expresás de una forma muy hermosa al escucharte hablar, ¿no? En el idioma materno que tenemos. Este, es bueno lo que vos hacés, este, es valeroso lo que tenés. Este, y bueno, era el motivo de que te había convocado por tema de, vos sabés que en la comunidad, y yo sé que hay varias comunidades, no solamente de aquí de Pichanal, sino en Irigoyen, en Embarcación, todo este, el tema de Kuruyuki, ¿no? Te había invitado por el tema de... Sí, porque, sí, sí. Hay gente que... Hablemos un poco sobre Kuruyuki.